Sahabat YKB, puji syukur kotong bisa jumpa lai dalam acara Mari Kasegar Hati di channel YouTube YKB Bahasa Kupang. Kotong pung renungan saat ini diambil dari buku Renungan Wasiat Kekal yang dia pung judul Allah Sama ke Kotong pung Mama. Berdasarkan Yesaya pasal 49 ayat 13 hingga ayat 23. Ayat renungan ada di ayat 15. Sebelumnya, mari kotong berdoa. Tuhan, Bapa yang ada di dalam surga, kotong semua mau mendengarkan firman Tuhan. Biar Tuhan sendiri yang mau berfirman untuk kotong. Amin. Yesaya 49 ayat 15. Bisa ko ada parampuan yang lupa dia pung bayi? Andia ko dia son sayang dia pung ana dari kandungan sandiri. Kalo dia ju sampe lupa, beta son akan lupa sang lu. Sodara-sodara, kotong salalu bilang, kasi ibu tu sapanjang masa. Kalo kasi, na son harap kambali. Jadi kasi ibu, kasi mama tu son bisa diukur deng apa sa. Karna mama salalu rela berkorban untuk dia pung ana. Biar dia pung ana salalu malawan dan bikin hati saki berulang-ulang ju, tetap sa dia tetap sayang. Biar dia pung ana kapala skopeng ju, orang laen jang coba-coba tamba o, bahaya na. Nah, sodara-sodara, dalam kotong pembacaan saat ini ni, Nabi Yesaya kasi seumpama Allah tu sama ke kotong pung mama. Mama yang salalu peduli, salalu sayang sang kotong. Biar kotong malawan-malawan ju, dia salalu sayang, dia polo ame sang kotong, tuntun dengan sabar, dengan penuh kasih, supaya kotong kembali ke jalan yang benar. Ini penting, karna bangsa Israel tu pada saat itu memang terlalu melawan deng Tuhan pung firman. Jadi, Nabi Yesaya kasi inga sang dong bahwa Allah tu Maha Kasih seumpama seorang ibu. Jadi bosong ju harus mengasihi Tuhan Allah dan kembali pada kasih dan setia Tuhan. Nah, sodara-sodara, betul, Tuhan tu Maha Kasih. Kotong ju bisa rasa Tuhan tu begitu bae dalam kotong pung hidup, sama ke kotong pung mama. Biar kotong malawan-malawan ju, dia tetap tolong kotong, sayang kotong, hoka ame sang kotong ko kotong bisa kembali ke jalan yang benar. Karna dia bae, dia son mau kotong pung hidup ni binasa. Jadi kalo Tuhan tu sayang kotong, peduli sang kotong, pasti kotong ju harus setia deng Tuhan. Karna itu pada saat ini, mari kotong balajar dari firman Tuhan, balajar tentang kasih Allah yang son pernah barenti di dalam kotong pung hidup. Amin. Mari kotong berdoa. Terima kasih Bapa yang ada dalam surga, saat ini Tuhan kas ingat kotong bahwa Tuhan tu selalu menyertai kotong dan Tuhan son pernah kas tinggal kotong. Biarlah Tuhan, kotong tetap sadar dan mau hidup di jalan yang benar. Mari Tuhan berkati kotong. Amin. Demikian firman Tuhan saat ini. Jangan lupa like, subscribe, dan babagi dengan yang lain. Tuhan memberkati. Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 4503052990, 4503052990, atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.